87.6 Geto FM. Kuuntu miekethano, miekethano. Ntiukuuria Kiraitu Murungi, ene mbi egugweketha. Antu ba Infotrak. Indironere bariuga kuritene ngugi uri namba 38 kiri gavana 47. Nata tukinya namba 38? Ntijeni gavana twire. They were asking for 3 million so that they can give us a better number. Wathithia atia? Ndeto ndabera, u ntikwenda kuba number one. Njuki ni atia kuri na antu barigari na riria igamba uri namba eight? Ni akuri antu mareciragia muthomi wa Njuki ni agukira. Riu ni unathukire ti ncini, kana nciri? Nciri iriku? Nciri iria iruthaga mutongi. Sasa ndio nimekuwa mbaya kuliko nciri ama mutongi, utimurute mbindi. Geto FM. Aya, antu baria bagusupport BBI kaunti ya Meru riu ibatwire gitumi. Tontu kiago ni into bietikiritue Raila na Uhuru, ni into bibieya, ti into bibie. Abaria bukumirega nabue buriuga atia? Turiuga tutimitikiria, turiuga BBI ikagwa. Nabo ba Tharaka Nithi baria bakumirega burimiregera ii? Riu kwogua enderea bagutwira ii BBI ino ikagwatithania mwananchi wa kawaida, ka bagutubeni. Niuntu bwayo ugukararia untu bukuugwa i Uhuru na Raila? Niuntu ta riu bakinenkerwa BBI iu ri, Makamu arari ku? Ni mata rio bakinenkerwa yo Kisii, ni mbi ingi bukurega kiri BBI iu? Giti gia Prime Minister, na anini bae kiu ni tukurega. Abiria bikwewa antu aka? Au no twitikirie nontu ni turenda atumia betu nabo batonye ku thirikarini. Aya, ba kaunti ya Meru baria bukumisupport twireni gitumi kingi. Nontu yina inclusivity. Iu nayo ikareta ii? Every tribe kana tribe cionthe cia Kenya ika feel well represented. Oh, ni inclusivity ukuuga ira imbi ingi ukumiendera? Kwina ibi bagwita MCA kiti. Antu batikauge kiti ni iria igwita P E bere ni mbi o yongwa. Mbeca ya MCA bakethirwa bakioya, ta uria MP bakuoya. Rais Uhuru Kenyatta. Hey! Kuri na mutongeria bukwirwa ibukubagua mantune ja BBI. My Deputy President. Ii. He was part and parcel. In fact, he helped me identify the committee that put together the documents. Akuma au. Along that path, I kept him abreast of what was going on. Uri na ma munene. It's the truth. I'm not lying. Ask him. He's here. Ruto urenda kumbira ni uma Uhuru akuuga. Si ndio? Sasa upande yetu ya Jubilee namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja. Ina thina indi yaumire. Hapa katikati ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita, akasahau yale mengine. Na 2022 itikinya mbaru. Na ndio wanasema watu tutulize ball. Race ni hii, ni ile ya kuhand over. Inaitwa relay. Niu itagwa. Unakimbia, ule mwingine anakugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Ii. Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Ruto uregete gwetera unenkerua kamuti niki? Things may come to those who wait, but only things left by those who hustle. Yes. Gaturikiria au nagwe niuntu kinya no ambiririe kuugirwa mbu. You know, I speak for millions of hustlers. So just give me a minute. Aya, antu ibakire uge mugambo jwaku jwa muthia. Hawa mahasla hawa ndio tutaunda serikali 2022. Ni atia Raila wathukira ungi? The Jubilee government have their four-point agenda. Wamalize hiyo kwanza. Urira Ruto atia niuntu niwe uraria cia 2022? Hapana, ambia sisi vile mtafanya 2022. Sasa hivi fanyeni hiyo, sasa mmalize kwanza. Na i Ruto akiukwira uu kana kinya Uhuru? Wako pamoja, si wako pair? Indi Ruto nageragia mono kwebera magi ja Jubilee. Wewe umekuwa na bibi, umezaa mtoto, unaona mtoto amekuwa ni kichaa. Sasa wewe unasema, "Oh, hiyo si mtoto yangu." Kuri u andikania mwari uria bubu ukwendaga kuuga untu aritwa atia? Ni Ashura Michael na atasaidiwa na mtafsiri Flora Atieno. Aya, nete na mbere. Mheshimiwa Rais, you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Indi Uhuru wauga ukamba kuuria mama kethirwa agetikiria. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari. Nuu ungi ukwenda mantune jau? Na ndugu yangu hapa, Deputy President, akikubali, atakuwa best man. Akuma au. Mtoto wa BBI atazaliwa. Margaret koretikiriria mantu ja gucwirwa mwiru. Yes. Na iretere wengwa ni tiga akwaririe. Mama wa taifa, tutaendelea kubuild bridges pamoja. Asante, asante sana kabisa. Kalonzo uri wakiri ira Uhuru kiretite kuthithia. Don't fall into the trap, Mr. President. I want to refer you to the provisions of the Marriage Act. Indi ekuuga akethirwa akithithagia maitia jetagwa bigamy. When you have a president committing bigamy, is the worst thing that you can do. Aya, nagwe Pogisio president no nthuki cienu mwire gauntu. Your Excellency, if you want to marry many women, you can find it in the Bible. Ni kweli? Kunagwe. It depends on what you want to read. Uhuru uriuga atia gwe? Umesikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna Marriage Act. Iria iugaga ugurene na mura nutiumba kugurana kairi. Lakini ile nilishika ni ya Pogisho kuniambia Biblia inasema inawezekana. Nandi urira Pogisio atia niuntu inkwona agukugwiria. Tukimaliza hapa, utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri. Amuciere uria ukwendaga kugurwa we urimwira atia? Tutaongea baadaye, mami. Na nukwenda mono kwongera mwekuru ungi. Aba uri kiumbani utiumbwa. Ningwekethwa. Geto FM.